आजकल लोग कहे, "कई भी काम है नी कई के, हाल तो घणी उमर पड़ी, घणो समय पड़्यो।" अरे दादा, समय जाई रियो यो, अपनी आधी जिंदगी तो नींद निकालवा में निकली गई है, आधी जिंदगी निंदा करवा में निकली गई है, आधी जिंदगी आखी बात वही करवा में निकली गई है। अब बोलो बंचो कई, हैं? आधी जिंदगी तुम्हारी घमंड करवा में निकली गई है। नींद निकारा की बात असी है कि अगर गांव में भागवत जी वंचेगा नी, गांव में अगर भगवत गीता का पाठ वेता वेगा नी, हात दन की भागवत जी वंचे जे, पर दादा है नी, असा असा लोग पड़्या है कि वहाँ कथा हुणवा नी जाएगा, घरे पड़्या पड़्या नींद निकारेगा। ने अगर उन्हान को कई भी देगा नी कि का कथा हुणवा चाली जो के, के कोन मन तो न्या हुण पड़्या पड़्या हाँ वो आवाज आवी री, ऐ तो बात करेगा, पर वहाँ जाइने नी हुणेगा। अब थम को का आधी जिंदगी निकली नी नींद में, कई मल्यो? अरे जाया करो रे, भगवान रा नाम आएगा। जिंदगी निकली जा, कई हते नी पल्ले, कई ज नी पड़ेगा, तमार सोगन। कई है भाई साहब, एक सासू जी था, सासू जी। अब वणा सासू जी ने कई है, सासू ने बहू दोई थी। अब गांव में भागवत जी वंची री साहब। अब बहू तो रोज जाए, बहू ने मजा आए कि यार, मतलब, भगवान रा नाम वे, तो जणकी बात ही अलग है। अब भागवत जी हुणी ने बहू घरे आई, वैसा वो सासू जी ने कहे, "भाई, कई करो, दन भर न्यूज, जाइने थोड़ा बहुत पाठ हुणो।" के, "तू बंद हो जा बहू, कसा पाठ हुणो मो, हैं, तू मन पकाओ, तू काल की आइन मने वाता हुणाई री दो, मन मुका हमजू का नी कई, मैं घणा हुणी है, थने कई माला माल।" बहू बोली, "हाँ, चलियो, वई जा।" अब दूसरो दन वई गयो साहब। अब दूसरे दन बहू तो गई, अब दूसरे दन बहू गई, ने वण में भागवत जी को पाठ चालियो, ने सासू जी घरे हुणी रे, वणा ने आवाज आई री। अब वण में भजन आ गयो, के "काया री सुधारण सैया, पर मंडली में मत बीजे वो। अरे पर मंडली को कईवा भरोसो, अजवित धोखो दिगावो।" ने सासू जी के मजो आयो। के आज तो कई भजन। ने सासू जी खाटला पे तो उठा उठी करी, ने डायरेक्ट गोइंग टू भागवत जी के वहाँ। ने हुणवा लागी गया ना, वो जो डबल चालू एक बार और आवे जे, के "काया री सुधारण सैया, पर मंडली में मत बीजे वो।" सासू जी रे कई मजा आए, न गाना में कई नाचे सासू जी। अब वो बैठी बैठी देखेगा, देखो आज तो सासू जी का देखो जवानी चढ़ी री है। ओहो, अब सब भागवत कथा पाठ हो जाए। अब घरे आए, घरे आई ने वने कही के "का सासू जी, आज कई मजो आई गयो तो थमारे का, जलम थम तो ओलेले रहता।" के "मु ओलेले कई रऊँ, आज तो मने असो भजन मजो आयो, मार तो नी रोम रोम उबो वई गयो तमार सोगन।" अब भाई साहब, सासू जी रो सबसे ज्यादा अंदेशो क्या है मालूम? आखिरी आखिरी में, अब आखिरी आखिरी में भाई साहब कथा खत्म होगी। अब कथा खत्म होगी, वो एक भजन आए कि "मिलन 7 दिन का तुम्हारा हमारा, रही जिंदगी तो मिलेंगे दोबारा।" सासू जी को माथे थोड़ो गम भरे गयो कि वास्तव में जिंदगी में कई नी रखियो, भगवान का नाम लो, हरि का नाम लो, अपना काम धंधा भी करो ने भगवान का नाम भी लो। दादा, जिंदगी में कई हते पल्ले कई ज नी आए, या थमारे आज ज कही दूं मैं। अने वाते कहूँ, भगवान का भजन करिया करो यार, करिया करो, जहाँ कथा भागवत में वहाँ जाया करो, आपको कई चेल हो जाएगा, पैसा लागी जाए कई? नी लागे, घरे पड़्या पड़्या नींद निकारी रिया हो, तो वहाँ जावा में आपके कई वगड़ी रियो है थमा? पाछा भाई बात निंदा करवा री, तो निंदा करवा री बात है नी, अणान कसी भी कथा नी, अगर थम घोली घोली ने पाई दोगा नी, सपा घोली घोली ने जी पाई दोगा नी, तो भी कथा व्या बाद भी बाया बाया हंडे जाएगा न तो एक ने एक तो निंदा करी ज देगा कि भाई फलाणी अस्तर बात कई री थी, हाँ भाई फलाणी तो अस्तर कई री थी, वा फलाणी तो असी, न वा फलाणी असी। या निंदा करवा री बात है दादा। निंदा तो भले थी कतरी घोली घोली ने पाई दो तो निंदा तो कोई ने कोई तो कर ही देगा। बोलो जय श्री कृष्ण। वे बात कई आई दादा घमंड री। घमंड री, देखो घमंड कौन करेगा? क्या तो ज्यादा पैसो वई जाए, वो आदमी घमंड करे। तो दूसरी बात तो हम बड़ो बड़ो मकान बंदी गयो, वो भी घमंड करेगा। जो कोई ज्यादा ज्यादा फेमस वई गयो, वो थोड़ो बहुत ज्यादा घमंड करेगा। दादा, तमारे एक बात कह दूं, जिंदगी में एक बात है तो घमंड नाम की चीज राखजो मत, राखजो भी मत। मैं तो याद कही रियो हूँ, तमार सोगन, क्योंकि लोग कहता है, "नान था थमारे पे देखो मरियो थोड़ो।" थम इंस्टाग्राम पे आओगा नी, थम तो आईने खाली पूछो, अगर आपने पूरो जवाब नी दो तो गारंटी अपनी, पूरो पूछो, पर इंस्टाग्राम पे आपने आना पड़ेगा, क्योंकि यूट्यूब पे कमेंट ज्यादा, कोई जवाब ज्यादा नी दे सकते, क्योंकि चैनल पे प्रभाव पड़े, चैनल बंद तक वेवा को संभावना हुई जाए, ज्यादा कमेंट को जवाब देवा लग जाए। तो या बात है। अब बात कई यार घमंड री आए, तो आप मकान बनी गयो, अबे ज्यादा पैसा हो जाए, मकान वाला मकान को बड़ो ज्यादा बंदी जाए नी, तो अगर पामणा पोई भी आएगा नी, तो वणा पैसा वाला पामणा ज्यादा तेरे, एक बिचारो को गरीब आई जाएगा, हमने नहीं कहेगा। हो दूर ती कदी छत पे उबा रहेगा तो, हाँ, आवो का नी, चा पी लो का नी। हाँ, आवो। पामणा भी आई जाएगा पैसा वाला ने, यो अपनो यो, यो कमरो यहाँ काढ़ियो ने किचन यहाँ काढ़ियो, यो दूसरो ने, यो दूसरा रे नाना है। अरे कणी गरीब ने भी पूछा करो रे, गरीब ने भी पूछा करो। जिंदगी में कई नी आएगा, तमारे मकान है नी, यहाँ का न्याज रह गया भाई। हाँ, ने ऊंचा गोड़ा करीने छूमंतर गोइंग टू ऊपर जाओगा। थोड़ा गरीब का भी ध्यान रख्या करजो। हाँ, तमार सोगन। यो थारू ने वो मारू करवा में निकली। बा साहब के 50 बीघा जमीन है। ओ बाप, मार तो 50 बीघा जमीन। ओ बाप, मार तो 50 बीघा जमीन है। चार पांच प्लाट तो वहाँ बाजार में ले मिल्या, ने चार पांच प्लाट तो वहाँ है। मार दूसरा जगह वहाँ बाहर ले मिले, इंदौर ले मिले, चार पांच प्लाट तो। बाप, अतरो पैसो तो कने का, सब मारो ज है। ने अतरी रकम वो भाई साहब मारी है। दादा, कई हणा कहता हमजाड़ो, दादा, न्या का न्या ज रह जाएगा ये सब। तो मु कुल मिलई ने बात न्या कही रह्यो हूँ कि घमंड मत करो। कई ज कोनी है आपणो न्या। आपको काम है नी, आपको काम है नी, तो आपका काम धंधा करता रहो ने भगवान ने ओळखो। ये अतरी वातां थी दादा। अगर वीडियो हाउ लाग्यो वे तो आप जाणो, ने बरो लाग्यो तो आप जाणो। दादा, जय श्री महाकाल, राधे राधे। एक बात और कहना चाहूँगा, वो कहे नी कि बड़े भाग्य मनुष्य तन पावा, सुर दुर्लभ यह ग्रंथ नहीं गावा। प्रवेशी नगर कीजे वो सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा। तो अपना कतरा नसीब है दादा, कि भगवान सिया राम जी के मंदिर के लिए अपन ने थोड़ो बहुत अपनी सहन शक्ति, अपनी इच्छा शक्ति हाई दान देवा को मौको मिली रियो। और भगवान सिया राम जन्म भूमि परिषद से जुड़वा रो मौको मिली रियो। कतरा भाग्यवान हाँ दादा, हाँ। इसलिए बोलो, जय जय सिया रामचंद्र जी महाराज की जय हो। वीडियो जरूर शेयर कर दीजो दादा, जरूर शेयर कर दीजो, जरूर।